Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Ajjar ziyán news eriya, Burmese Rohingya Organization UK r ukata U Thung King bidecóttu Amerikar mazé zaiyóre Amerika Holocaust Memorial Museum or mazé Rohingyar genocide or dase hondilla gorí genocide gorédde, inor photo, video, document okkol pec goríyore program gorí baade dase Amerikar high level delegation ot do Holocaust Memorial Museum or dase tarar full team, yar baade Rohingyar activist okkolor team loiyóre do ham gorónor baade genocide or uore tara dase kengori Rohingya Musolmanor uore genocide gorédde yíanore clear gorí, confirm gorí dahái di, evidence document or sáte dahái di baade dase Amerikar aró oinno oinno city okkolor mazé Rohingya community or do Amerikar manúic okkol, high level international expert okkol, human right or uore ham gorédde manúic okkol loi discuss gorónor baade dase TV interview okkol, endilla Al Jazeera stream, ziba niki hás gorí endilla TV show okkolot discuss gorónor baade Rohingyar Musolmanor justice or do, insaf olla do, genocide or dase kengori insaf Rohingya okkole faibo, Rohingya okkolor kengori nizor wotonot firi faribo, inor do ar hás goríyore international community ttu hondilla gorí Rohingya koumor ham gorá foribo, ar Bormar decóre kengori basai lowa foribo, terrorism online group ottu inor uore discuss gorónor baade, hendilla kisimor kisimor TV okkolot interview donor baade, toile BROUK or president Thung King dase, héçe Turkir dase, Turkir human right or uore ham gorédde hendilla group okkol, beggúnor torfottu, ar beggúne dase U Thung King ore dase tara chief guest hísafe ar honorary hísafe tara dase hendilla discussion okkol goijje, mocuwara okkol di, bout dhoilla ham okkol gorí baade dase. Toile iba Argentina mazé foóñse goi. Toile Argentina mazé foóñse, Argentina or dase Buenos Aires hodde ze Argentina mazé foóñse goi. Argentina mazé ziyán niki Rohingyar universal jurisdiction, ziyán niki genocide case dase Argentinar court or mazé goijje, yíanor uore dase mocuwara do discuss goríbolla buli, case ore muúmikká nibolla buliyore, case ore hás goríyore muúmikká kengori loizaibo inolla buli, toile ham goríbolla Argentina mazé foóñse, Argentina mazé foóñsonor baade aijja foijjonto in Argentina ot iba ase. Toile Argentina or dase court or hás goríyore document okkol, evidence okkol aró mozbutir sáte diyore muúmikká hamore joldi Rohingya koume insaf fade, Bormar terrorist okkolor dase arrest óde, hendilla ham goríbolla buliyore Thung King dase Argentina ot foóñse. Toile yar baade aró dase onorare clear gorí, Facebook or babute dase Amerikar court or mazé do British or court or mazé ze case okkol kúlle, inor babute Thung King e dase Facebook company re challenge sári diyore Facebook ottu Rohingya Musolmanore fura hótifuron di za foribo. Facebook company fissá zaibar hono rasta nai. Facebook company ttu hámaka Rohingyare juabdehi gorá foribo, duniyaire juabdehi gorá foribo. Tara dase Bormare Facebook di, Facebook or zoriya campaign goríyore Rohingya Musolmanor uore genocide goijje de tolla buli, toile fura hosur bon buliyore dase Thung King e dase kisimor kisimor media okkolot do, ar Amerikar dase government or high level delegation ot do, hendilla Amerikar dase expert okkol, hendilla organization okkol, beggúnor hañse dase Thung King e dabi goijje de yían dase The Guardian News ot do, aró oinno oinno news e dase publish goijje de yíanore onorar muntu tuli dóijji. Toile U Thung King dase beci strongly mozbutor sáte dase Facebook company r against or mazé thiyaiyore full mukabela goríyore dase, añárare zulum goijje de, Facebook or zoriya añára insaf sai, insaf ówa foribo hoiyore dase abas diyore dase duniyair muntu clear goríyore dase dhak dedde U Thung King. Toile ehónor ziyán news eriya, Nearly 20 soldier, mani 20 zon foijjonto military mari félaiye, including military officer. Tóile military ókkolor officer mari félanor baade tará dóriyo ainné en hoór. Laiccó toón hoódde yíanor mazé tin zon aró dase wapes dóriyoré loiyaiccí. 20 zon mari félaiye, tin zon dóriyoré loiyaiccí. Ziyata more injury including Deputy General zibá niki tin loin zo hoódde íte foijjonto. Laiccó news or dase tarár score motafek, Yangon Modern News or hotá motafek, tin zon dóri ainné, aró 20 zon foijjonto mari félaiye KNU, Karen National Union Army, Mahar region or mazé. Tóile lorai cúru óiye dé, the battle is over, the shooting has stopped. Maramari etiya ye kintu beci, ére de asé almost 100 ottún aró beci de asé military accíl, kintu 20 zon mari félaiye buli ére de asé clear gorí tará de asé news or mazé hoói de háiye. Laiccó news or de asé score motafek, tóile yíanoré clear goijjé dé news ola ókkole. Tóile fighter in Lengthia town or mazé kicks, cói fires, grenades, military post or mazé grenade hámla gorónor zoriya Yangon Lengthia mazé de asé. Tóile dañr maramari óiye dé yíanoré Yangon or PDF or torfóttu, Yangon PDF kill junta soldier in weekend's attack. Tóile hátta bori attack or zoriya de asé military ókkol maijjé dé yían de asé Yangon or PDF or torfóttu zanai dé yíanoré news or mazé clear gorí aiccé. Tóile video record motafek, Karenni Nationality Defense Force or KNDF or torfóttu Pesu Kakoire Tamodor torfóttu clash in Damasu mazé de asé lorai óiye dé yíanor mazé de asé tará sair zon foijjonto Bormar military dictatorship or de asé mari félaiye, aró many injury buli ére tarár de asé news or mazé Naing Shwe Lin Ting hoódde íte de asé news or mazé hoiyé. Tóile laiccó town or mazé maramari ónor zoriya civilian ókkol dái zaga forer buli ére, gari bori ére beci maramari soler dé tolla buli yíanoré news or mazé aiccé. Tóile military ókkole gór ókkol shelter in high profile, mani dhoóñr dhoóñr manúic ókkolor, opposition figure ókkolor, military against gorédde endilla figure ókkolor gór ókkol talaci gorér buli Karen National Union or control ot asé dé endilla brigadier general ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr ókkolor gór ókkolor mazé de asé tará raid, mani taráre de asé operation gorér, taráre tuwar buli, talaci gorér buli ére de asé hoiyé. Tóile Urban Guerrilla Force Mandalay town or Generation Z or de asé tarár power announce goijjé goto háilla. Ítarar group e hoódde ki, añára public or gór ókkol safety dibolla endilla Generation Z, tóile tarár torfóttu endilla ward ókkol, endilla westwards, endilla Mandalay mazé zaga ókkolot military aibar agottú hóbor diyóre public ókkol húciyar táki fare fán endilla volunteer hísafe endilla Generation Z e ham gorér buli tará de asé DVB news e leikké. Northern Shan state or mazé military ókkole continue uottú hámela ókkol gorér buli, air strike ókkol, hawai hámela ókkol, Minko town of the against the positions held by the MNDAA. Tóile goto háilla de aijja dui din foijjonto in heavy artillery de asé, endilla shelling, mani Minko mazé de asé óiye buli ére tará de asé hoiyé. Yar baade Junta, Sagaing dañor mazé military ókkole de asé raid gorér, Kibars village hoódde Sagaing, éiro township or mazé. Tóile 100 foijjonto military ókkol zaiyóre gór ókkol héndilla zalai der, noiya goríyore de asé fara ókkol, household, almost all those house were destroyed, gór ókkol óin diyóre hótom gorí der buli news or mazé de asé clear gorí aiccé. Tóile KNU r control ot asé dé endilla Junta raids KNU control town, KNU r dase control asé de endilla over 200 foijjonto military ókkol, charge force, la chocho town mazé control by Karen National Union, tóile Brigade 6 of the in Karen State, Myawaddy town, endilla town ókkolor mazé dase, endilla gór ókkolor mazé talaci gorer buli. Agor dase President Thein Sein accíl de fara Zein Yang foijjonto dase KNU r control or mazé asé zaga, KNU tara kobzat asé. Héndilla zaga ókkol military ókkol bec zaiyóre, héndilla talaci ókkol gorer buli yóre dase news or mazé dase aiccé. Ei hísafe onorar muúntu tuli dóijji. Tóile Bormar mazé daily basis héndilla lorai ókkol soler, continue maramari ókkol soler, manúic ókkol dase murder or. Yar bade yó public ókkol nizor dase, decóre sóiyi democracy system ot firai anibólla, inclusive democracy firai anibólla, nizor ane wala generation ókkol cánti lla buli yóre. Ar Bormar all public ókkol bekkúnor dase ijjotolla tóile lorai ókkol tara gorí zar buli yóre dase Generation Z ottu dase statement loiyóre hoiyé de yíanore onorar muúntu tuli dóijji.